Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Әрәсән спортын министрин дарук Одес Байсултановла харһв. Харһлтын орлцачнр регионд спортын инфраструктур делгрүллһнә зураһар күүндвр тогтав. Өдгә цагт Хальмгт бидн мана баһчуд олн зүсн спортар соньмсх болн эрүл-менд батруллһна сурврмудт ик оньг тусханавидн. Мана һазрин улс Әрәсән болн нарт делкән марһаст ик диилвр бәрҗ йовх бәәдл энүг илдкҗәнә. Таңһчин баһ наста шунмһа әмтн седклән делгрлтд, тер дунд спортд өгчәнә. Бидн болхла эдниг дөңнҗәнәвидн. Болв эврән күцәмҗд күрсн деерән талдан улст бас нөкд болх кергтә болҗана. Хальмг Таңһч гиичнрт дурта һазр гиҗ бидн бахмҗтаһар зарлҗанавидн. Манаһур хәрү орҗ ирсн республикүдин спортсменмүд дару-дарунь ирнә. Маднд инфраструктур ясрулҗ, олн улс ирҗ чадх сән таалта спортын талвңгуд тосх кергтә. Иим кевәр Хальмгт спорт олн дунд тархаҗ делгрүлҗ болҗана гиҗ Хасиков темдглв. Хальмг Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлһнә министерствин көдләчнр машидт түлә хулдг элсн станцд үлдсн түләнә мониторинг цааранднь давулҗана. Өдгә цагт үлдсн түләнә аху таңһчин әмтиг таслго теткхд күрхмн. Дәкәд болхла таңһчин бәәрн заллтын органмудла хамцу үүлдвр бүрдәгдв. Эдн бензинә болн дизелин түләнә туст тогтсн бәәдлиг бас бүрткҗәнә. Мониторинг түләнә халхар бәәдл батрултл давулгдхмн гиҗ министерствд темдглв. «Әәмшг уга, сән чинртә хаалһс» келн-улсин төсвин йовудт региона медлд бәәх Яшкуль — Комсомольский — Артезиан автозам бәәх некврлә ирлцүлгдв. Эн ясврин көдлмш зуралсн зураһас эрт төгсв гиҗ тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министерств зәңглҗәнә. Эн объект уттан 21 дуун болв. Подрядн организацин көдләчнр автозам шинрүлсн деерән хаалһин хаҗудкиг батлҗ, хаалһин темдгүд углв. Җилин чилгч күртл Яшкуль — Комсомольский — Артезиан автозамин 10 дууна һазрин хойр участкар хаалһ бәәх некврлә ирлцүлгдхмн. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 10 аюлта йовдл учрв. Энүнд хойр күн әмнәсн хаһцв, 22 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд 23 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн хойр иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 3146 шиидвр батлгдв. Элст балһсна администрацин толһач Шафран Тепшинов хотл балһсна 21-гч тойгта болн Элстин олн янзта гимназин капитальн ясврин көдлмш хәләв. Объектмудт көдлмшин йовуд шалһв. Подрядн организацмудын элчнрлә бәәх сурврмудар күүндв. Һазадк болн дотр ясврин көдлмш төгсҗ йовна. Школмудт давҗах капитальн ясвр чилгтән өөрдҗ йовна. Эн көдлмшиг оньдин бүрткнәв. Һаха сарин 1 шинлә учрежденьс бичкдүдт үүдән секхмн гиҗ темдглв. «Хар һазр» государственн заповедникин көдләчнр гөрәсд уснд йовҗ йовх видеоһар хувалцв. Зуна халун өдрмүдт гөрәсдин өдр бүр эврә диг-дарата болна. Сөөһәр серүн орсн цагла эдн идшлнә. Халун эклхлә, уснур темцнә, энд ундан хәрүлнә. Уснд орҗ халун цаг давулна. «Хар һазр» государственн заповедникин көдләчнр харулд бәәх һазрт гөрәснә сүргүд амр-тавта бәәхиг болн эдн ямаран һазрт одгиг бүрткнә. Тер тоод пилот уга нисдг аппаратмуд эн кергт олзлна. Мана цагт бидн урн үгин зөөрин тускар мартнавидн. Болв кесг билгтә улс, тер дунд баһ наста түүрвәчнр, мадниг үгин сәәхн чинрин тускар дәкәд нег ухалхд дөң болна. Иим күцл тәвҗ Элстд нүүдл улсин түрүн умшвр давв. Мана үүдәгч баг эн керг-үүлдврин тускар келҗ өгчәнә. Үүдәлтә баһчуд эврә ухан-тоолвран медүлх эв-арһ оньдин хәәҗ йовсмн. Энүг эдн көгҗмд, дууд, бийд, зургудт болн нань чигн олн халхар үзүлнә. Хальмгт түрүн нүүдлин умшвр давв. Эн Әрәсән шүлгчнрин бүрдәсн төсв баһ наста бичәчнрин болмҗ делгрүлхин төлә күцәгдҗәнә. Эн умшвр давулх седвәрчин негнь Дорджи Джальджиреев. Түүрвәчин «Опыт и намерение» түрүн хураңһу барас һарсмн. Дорҗ 16 настаһасн авн шүлгүд бичнә. Тер цагт альд дөң өгх улс хәәхән, альд бичсән барлхан меддг уга бәәсмн. Иим керг-үүлдврмүдин нилчәр баһ наста билгтнр бәәрн билгтә түүрвәчнр Намто Дорджиевин, Үлмҗ Шанхоровин болн Оля Цевин дөң авна. Екатерина Адьянова болн Үлмҗ Шанхоров эврән бичсән умшв. Эднә үүдәлтин хаалһ эклҗәнә. Эн давсн керг-үүлдвр бийән үзүлх арһ өгв. Нүүдлин умшвр баһ наста түүрвәчнрт бийин үүдәлтлә талдан улсиг таньлдулхд дөң болна. Баһчуд өөдән чинртә, үнтә, олна зөөр болҗана. Тиигәд баһ наста түүрвәчнрин искусствд орулҗах тәвцнь ик өөдән туста. Ода сүл зәңг. РИА Калмыкияд 2023-гч җилин хойрдгч әңгд «Байр» бичкдүдин журнал бичүлҗ авдг улсин дунд лотерей давулв. Энүнд 1064 орлцхар бийән тоод ивҗлсн улс орлцв. Лотерейин йовудт 25 мөрәс шүүҗ авх арһ өггдв. Һол мөрәнь велосипед бәәсмн. Энүг Көтчнрә районас журнал бичүлҗ авсн күүкн шүүҗ авв. Цуг белгүд бичкдүдт сурһульд кергтә тоотсас тогтв. Һол мөрә Олна хүүгин депутат, эрүл-менд харлһна комитетин ахлач Бадма Башанкаев бүрдәсмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.